समदीरकुन सोबत सक्रे साड़त प्रार्थनत साटी, नेट समाचार वाची कीसेर मीये अयांकर सुंगाल तुर्पो। तारीख मार्च 5, 2025। जग दुनियात कैपत। अमेरिका, चाइना, केनेडा, मेक्सिको देशकन टैरिफ, सुंकम, टैक्स वाटवाड लड़ाई जोर आता। चाइनात पोर्रो तेन पहले 10 शातम मत्त टैक्सुन 20 शातम वेरी बड़िकीता, तेन सोंगून वासी चाइना अमेरिकतल वायवलीक सामान पोर्रो 10 तल 15 शातम टैक्स बड़िकीता। उंदी उंदी खाह केनेडा, मेक्सिको देशकुन पोर्रो मंगलवारतल अमेरिका वाट्टा टैक्स अमलते वाता। इदेन सोंगून वासी अमेरिकात पोर्रो केनेडा 25 शातम टैरिफ वाट्टा। इंगे मुन्ने मुन्ने मम्मो गिरे अमेरिकात पोर्रो टैक्स बड़िकीकोम इंजेर मेक्सिको ऐलान कीता। दीहिन टैक्स वाटवल देनकात अमेरिकातंग मार्केट परेशन आसी मंतंग। उक्रेन सेनतुन सीवल मद्दतुन कही दियांग निप्पुसियन इंजेर अमेरिका अध्यक्षल डोनाल्ड ट्रंप निर्णय कीतोर। उक्रेन अध्यक्षल तन्व सरसो आत भेटिते, बद्दे तसीब आची लेते, उक्रेन सेनतुन सीवल मद्दतुन कही दियांग निप्पुसियन इंजेर अमेरिका अध्यक्षल डोनाल्ड ट्रंप निर्णय कीतोर। देशन कैपत। तेन तोल्ले टीचर कीत राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उंडी उंदी जोक मास्तरे आता। प्रेसिडेंट एस्टेटने मत्त डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय विद्यालयम साडते सोमजी, नोव तरगति साड कांडिर पाठम वेहता। गुजरात राष्ट्रम जामनगरते मत्त वनतारा वन्यप्राणुल परिरक्षण, पुनरावास केंद्रमुन प्रधानी मोदी आइतवार्त नेटी दर्शन कीतोर। तन्न सूट्टंग अनुभवलकुन मंगलवार्त नेटी एक्स वेदिकते वाट्टोर। चिहु पिल्लतुन पाल उहचेर मत्त फोटोतुन एक्स वेदिकतल प्रधानी नरेंद्र मोदी विडुदल कीतोर। केड जानवर्कन परिरक्षणतुन, अनि अवेन पेंप कीलेन गुजरातने मत्त जामनगरते मत्त वनतारा केंद्रम कीवल कोसीतुन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तारीफ कीतोर। जानवारकुन पोर्रो सोंगने, पगते मनवकने, समदीरे जनवरकुन पोर्रो दयते मंदन इंजेर प्रजातुन प्रधानी मोदी कोरंजन कीतोर। भारतने रोजी रोजी डोब्बलीर, वेल्ले वजान वालीर 2050 वेरी, 44 कोटकन मांदी आनीर इंजेर उंदी निवेदिक वेहता। राष्ट्रमन कैपत। मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डिन अध्यक्षतनते इद माहने 6 तारीखुन, इत्तेके, नाडी बस्तूरवार्त नेटी राष्ट्र मंत्रिवर्ग समावेशम आयार। डॉक्टर बी आर अंबेडकर तेलंगाना सचिवालयमने दुप्परी 2 नेटनाल कैबिनेट भेटी आंता। बजट समावेशाल किर्वड बारीते, इद बजट समावेशमने सभत मोन्ने तर्वलीक बिल्कुन पोर्रो इद कैबिनेट भेटीते वट्सी आमोदन कीनीर इंजेर करेमासेर मंता। नीट परीक्षतुन पकड़बंदीते समदोई तैयारी कियन इंजेर राष्ट्र प्रभुत्व प्रधान कार्यदर्शी शांतिकुमारी कलेक्टरकुन आदेश सीता। मे माहने 4 तारीखुन नेटी आइवल नीट परीक्षन पोर्रो मंगलवार्त नेटी सचिवालयमने कलेक्टर, एसपीर, सीपी, सीएसकुन सरसो टेलीकान्फरेंस इर्सी वट्टा। नीट परीक्षन इर्वड्गा राष्ट्रमुन चोकोटन पोर्रोल मंता, परीक्षन साटी समदोई तैयार कीसी इर्रन इंजेर सूचन सीता। जिल्लात कैपत। इंटर परीक्षंग मोदोल जोक सीसी कैमरान दडमिते आनुंग। सक्रे 9 नेकनेके परीक्षा चालू आंता। बत्ती 5 मिनेट खोरूम आसी वातेक तेरी परीक्षा लिहिकीले रोप्पु वायसीयन इंजेर अधिकारीर निर्णय कीतेर। परीक्षत इंतजामने बत्ततै कम्मी आइवाक सूडन इंजेर कलेक्टर राजर्षि शाह मंगलवार्त नेटी आत टेलीकान्फरेंसने अधिकारीर दिशानिर्देशम कीतोर। इद जोक बोरे नकल पाइव इंजेर हरुंदी परीक्षा केंद्रमुन नालूंग सीसी कैमरंग दोस्तेर। कव्वाल डुव्वलीक पेंप कीवल केंद्रमुन आदिलाबाद जिल्ला गुडिहत्नूरु मंडल मन्नूर प्रभुत्व उन्नत पाठशाला साड कांडीर दर्शन कीतेर। गोंडुगूडा, बैसनकुंट केडते तिरितेर। केडत सोभ सूडसी खुशी आतेर। केड जानवरकुन, पिट्टेन सूडसी साड कांडीर मस्त खुशी आतेर। खेलद कैपत। चैंपियंस ट्रॉफी सेमीफाइनलदे ऑस्ट्रेलियात पोर्रो टीम इंडिया जोरदार जीत सादिकीतते केंद्र मंत्रीर किशन रेड्डी अनि बंडी संजय मंगलवार्त नेटी दुसरो दुसरो प्रकटनने तम्व मंद रोप्पोड खुशी गम्मत वेहतेर। जोरदार प्रदर्शन कीत रोहित सेनतुन अभिनंदन वेहतेर। इद्दे जोशने टीम इंडिया चैंपियंस ट्रॉफीतुन मेयन इंजेर आशा कीतेर। समदोई तीर्कन प्रदर्शन कीता टीम इंडिया फाइनलदे सोडिता। विराट कोहली 84 रन सुपर इन्निंग्स करसा पेसी मंगलवार नेटी आत सेमीफाइनल मैचने 4 विकेटन पराकते ऑस्ट्रेलियातुन टीम इंडिया हरिकीता। मोदोल बैटिंग कीत ऑस्ट्रेलिया 49.3 ओवर्कने 264 रन्नु, 64 रन पासिट ऑलआउट आता। नेट इतिहास। 1824 नेट दिवोसने बर्मा देशून पोर्रो ब्रिटेन लड़ाई ऐलान कीता। 1848 नेट दिवोसने क्लारा केर्न बेलिस, अमेरिकन रचयित्री, विद्यावेत्ता पुट्ट दिवोस। 1918 नेट दिवोसने जेम्स टोबिन, आर्थिकवेत्ता, नोबेल बहुमति ग्रहीत पुट्ट दिवोस। 1827 नेट दिवोसने अलेस्सांड्रो वोल्टा, बैटरीतुन करिकीत इटली शास्त्रवेत्ता सातल दिवोस। 1827 नेट दिवोसने पियर साइमन लाप्लेस, फ्रेंची गणित शास्त्रवेत्ता, खगोल शास्त्रज्ञुडु सातोर। नेंड अस्साम राइफिल्स राइटिंग दिवोस। नेंड जग दुनियते मत्तूर बेहरलीर दिवोस। नेट चोकोटन गोष्टी। आगाव खर्च गरीब कींता। जास्त कोत्तंग मक्कुसीसी इर्तेके कष्टमक वांतंग। नेट आरोग्य सूत्रम। उंदी नेटी कम से कम 9000 धापिंग ताकतेके केई काल सुकष्ट मनंता। नेट जीके प्रश्न। Global System for Mobile Communication Association, जीएसएमए, नूतन चैर बोर? जवाबु, गोपाल मिट्टल। नाव समाचार इग्गेट महची वाटंतो समदीर्क सोबत सक्रे, मी तोडसम सुंगाल तुर्पो।